Qangarsuaq tikippavut, nunat ukunajukkavut. Nersornaat kulturikkut inummut malunnaatilimmut tunniunneqartartoq juullip nipitittagaata 2023-mi ukiakkut tunniummagu nipilersortartut erinarsortartullu Malik Høegh aamma Per Berthelsen nersorneqarput. Nipilersoqatigiit nunatsinni nalunngineqarluartut Sume 1970-ikkunni aallartimmata Maliup Peerillu siuttuuffigisimavaat. Saqqummersittakkamikkullu nunatsinni nipilersornerup silarsuaani sunniuteqarluarsimallutik. Nersorniarneqarnerannut atatillugu Maliup Peerillu ilisarisimalluagaat nakorsarsoraarneq Uwe Rosing Olsen oqaloqatigaara. Uwe inuusuttunnguullunili Malik Peerilu ilisarisimalersimavai. 1960-ikkullu naajartulerneranni Danmarkimi illoqarfimmi Sorømi Uwe Peerilu atuaqatigiissimapput. Realeksameneqarpugut 67-imi. Taavalu realeksameneqareerluta Sorøliartitaavugut. Taamatut immaqa oqarluaannarani pitsaaneruvoq, uanga allamukarusukkaluarama, kisianni tassa takanungartippaatigut. Uagut Peerilu 67-imi Sorømi aallartippugut, takanani atuassagatta, aamma ajunngeqaaq. Atuarfipput gymnasiaavoq, taavalu najugaqarfiusoq. Nukappiaraannavissuit najugaqartarput tassani. Taavalu sakkutuutungajalluinnaq pissuseqartinneqarpugut taamanikkut. Taava sinittarferujussuarni nukappiararpassuulluta sinittarpugut parnaarussaalluta. Taavalu immikkut ineqarpugut ilinniartarfitsinni. Taavalu uagut Peerilu ineqatigiippugut tassani. Taava taamanikkut Jens Geisleriugaluaq aamma uagutsinninngaanniit nukarliulaarluni atuarpoq. Taanna atuarfik piumasaqakulukkami. Soorlu skoleuniformeqarluta ingerlavugut, alersigulluunniit allanik qalipaateqarnissaat inerteqqutaalluinnarpoq. Taava piffissaq taanna inuusuttut pissuseqartitaanermut sukangasumut akiuutileruttornerani 68-imi, 1968-imi, uagut taamatut atuaqarpugut. Taamaattumik aamma peqataavugut naqisimaneqannginnermut, periarusunnermut. Tassani Sorømiitilluta aamma skoleuniformitta atugaajunnaarnissaannut sorsussuteqarpugut, imaluunniit allanngortinneqarnissaanut. Tamakkua peqataapput tassunga eqqarsartaatsimut naalaannarusunnginnermut, naalaannartorusunnginnermut taamanikkut atukkatsinnut. Taava tassaniinnitsinni una Peeri guitarertarami nipilersortarlunilu, tassami tamatta taamaakujuppugut, kisianni Peeri uanninngaanniit tamakkulerinerujussuuvoq. Uwe oqaluttuarpoq Maliup Peerillu naapeqqaarnerat eqqaamalluarini. Taatsiariigaa Jens Geisler 1980-ikkunni Inatsisartuni ilaasortaasimasoq aammalu taalliortutut ilisimaneqarluartoq aamma Sorømi atuarsimavoq. Sunaaffalu Malik Jensimut pulaarluni guitarerujoortoq tusaalerlugu Peerip alakkarsimavaa. Piffissaq taanna tassa 1900 qassimiussaava, immaqa 68, 69 missaani. Eqqaamalluarpara taanna pisimasoq. Eqqaamalluarpara uagut Peerilu arsartartuugatta taamanikkut skoleholdimi. Sungiusareersimanguatsiarluta taasiit. Tassa angerlarluta pilerparput nipilersorpalaaq. Jensi matup eqqaani ineqarami. Taava tassa saneqqupparput Peerilu. Tassa Peerip tusarlugu taqqamunga isinnguatsiarpoq uangalu qummut ingerlaannarlunga uffariartorlunga. So, ilaana eqqaamalluarpara. Tassa tassani nipilersoqatigeeqqaartalerput aamma Maliup tusartittalerpai sanaani. Siullermik tuluttut sanalaartarsimagunarpoq. Taavalu kisianni kingusinnerulaartukkut kalaallisut erinarsuusiortalerpoq assut nuannersunik. Malik Slagelsimi najugaqarami laborantinngorniarluni atuarluni. Taava tassa taamaalilluni taakkua illoqarfiit marluk imminut qanittunnguummata. Paaseriaratta immitsinnut sumiilluta takullattaalerpugut taavalu Malik Sorømukartarluni takuniarluta. Aqqutaat peqataaffigingaatsiarnikuuara taamatut oqartariaqarpoq. Uip oqaluttuaraa taamanikkut Malik nammineq erinniorlunilu taalliortalereersimasoq kingusinnerusukkullu Peerip taallioqatiginngikkuniuk erinnioqatigisalersimagaa. Aallaqqaataani Maliup nammineq kisimi sanaani saqqummiuttarpai. Sanasimariaraangami tusarnaartittarpaatigut. So, imaappunga kingusinnerulaannguartukkut peqatigiittalersut tamakkunatigut. Aamma taamanikkut nuannersupilorujussuuvoq aamma malunnarami ukua nipilersornermi soqutigisaqaqatigiinnertik iluaqutigigaat, iluaqutigisorujussuugaat. Sorømi atuarunnaaramik Uui nunatsinnut angerlarallarsimavoq kingusinnerusukkullu Danmarkimut ilinniariartorami piffissap ingerlanerani Malik Peerilu naapeqqippai allanik ilaqarlutik nipilersoqatigiittut ingerlalereersimasut. Uanga ilinniarnertunngoreerluta tamaani Sisimiuni ukiivunga. Kalaaliussusinninngaanniit avissaakulussimasutut misigisimagama uteqqikkusullunga kinaassuseq nassaarilaaqqaarusullugu atualertinnanga. Taava uanga Odensemut atuariartorpunga, Københavnimut atuariartunngilanga. Aamma atuagaq qinigaq tassa nakorsanngorniarneq sulinarami aammalu tassani unammilleqatigiinneq annertulluni taamaattumik sorpassuarnut akuusinnaanngikkallarpunga ukiuni siullerni. Aatsaat naammassiartuaalerama sunut allanut akuusinnaalerama aatsaat Københavnimut nuuppunga uanga. Taava kingorna Odensemi atuareerlunga immikkoortut siulleq nakorsanngorniarninni naammassereerlugu Københavnimut nuukkama. Taava Charlottenlundimi illumik attartoqatigiippugut Malikkullu. Aamma kalaalerpangaatsiaat inuusuttoqatigut tassunga aggertarput, soorlu qitiulaartutut pissuseqarpoq taanna illorput taamanikkut. Taava tassani assigiinngitsunik suliaqartarpugut atuarnitta saniatigut. Taakkua musikkileripput uanga peqatigiiffilerillungalu atuagassianik aamma pilersitsinermi suliaqartarpunga. Taavalu aamma taamanikkut Lars Knudsen Laartu aammalu Puustu Kimnitsi najugaqatigaagut. Taava taakkua aamma peqataasorujussuupput tassunga inuunermut aammalu ikiuuttarlutik nipilersoriartoqaleraanni. Taavalu tassa nipilersortalivinnerat aallartereersimavoq tamatuma nalaani ilaana. Tassa nipilersorlutik ingerlaleruttormata piffissaq tamanna pivoq. Nuannisartaqaagut tamatta aamma ikiuuttarpugut nipilersuutinik assartuilluta assigiinngitsunut nipilersoriassagaangata peqatigiilluta aaqqissuussisarpugut uagut tamatta ikiuuttarpugut. Tassami ikioqatigiittarpugut assigiinngitsutigut. Aammalu soorunami tusarnaartarluta qititsitsisaramik aamma nuannivissumik qittatigivallaartarpugut. Nipilersornerat annertusiartorami taavalu aamma qanoruna inuunerata ilaanik tigusiartorluni tamanna aamma isiginnaarpara. Uanga atuarpunga aammalu atuarnera taanna pissutigalugu tamakkiisumik inooqataanngilanga tassunga nipilersornermut imaluunniit taamatut nipilersortartutut inuuneqarnerup kinguneranut. Kisianni ukua nipilersortarnerat annertusiartorpoq aammalu unnukkut nipilersortarput taamaattumik ilinniakkaminnik, soorlu aallussinerat taanna eqqarsaatigissagaanni immaqa nukissaq tassunga ingerlasussaagaluartoq nipilersornerminnut aammalu pilersitsiortornerminnut atorpaat aamma ajunngivissumik ilaana. Taamani 1970-ikkut ingerlalereersut Sumikkullu nipilersornermik aallussillualereersut ukioq 1973 Uip eqqaamalluagaanut ilaavoq. Ukioq taanna Islandimi qeqertaq Heimaey innermik anitsillarmat qeqertap annersaa lavamit qallerneqarluni. Pisimasumullu tassunga tunngatillugu Sumikkut erinniorsimapput taallartaqanngitsumik. Puiunngilara taamanikkut Heimaey Islandimi qeqertaq innermik imaluunniit vulkani anitsilluni illoqarfik taanna nungummat ikiuiniarnermi, katersuiniarnermi aaqqissuussigatta uagut Københavnimi ilinniarnertuut Studenterforeningen peqatigalugu. Taamanikkut nipilersorput Sumikkut assorsuaq nuannersumik, taava taanna Ud til Heimaey taanna sananeqarpoq, normu instrumentali nuannerluinnartoq. Kalaallit inuusuttut 1970-ikkunni Danmarkimi atuartut ilinniagaqartullu eqeersimaarlutik nunatta siunissaa pillugu oqallittarsimaqalutik Uui oqaluttuarpoq. Tupinnanngitsumillu Maliup Peerillu Sumikkunni nipilersortarnerminni inuiaqatigiit ingerlatitaanerat taalliarisartakkamikkut ersersittarsimavaat. Taamanikkut oqallisigaatsiartarpugut Kalaallit Nunaat aammalu inuunerput pillugu. Nunatta siunissaa pillugu atuartuugatta aamma taamatut taaneqartaratta taamanikkut ilaatigut. Taava eqqartuisarpugut assigiinngitsunik soorlu naalakkersuinikkut ingerlaaseq pillugu. Aamma tamakkua peqataanngitsoornavianngillat Maliup taalliamini isummersorneranut. Tassami taamanikkut Kalaallit Nunaanni nammineernerulluta ingerlalernissarput, aammalu piginnaatitaaffeqalernissarput eqqartortorujussuuarput, aammalu siuariartillugu, aammalu anersaakkut pissatsinnissarput, pissassarnissarput assorujussuaq pisariaqarsimavoq, pisariaqartuuvoq, aammalu kinaassuseqarnissarput pingaartuulluni. Taamaammat taakkua Maliup Peerillu aammalu nipilersoqataasa saqqummiussaat aammalu anersaaq tamatuma nassatarisaa, aamma inuuneq tamatuma nassatarisaa pingaarutilerujussuuvoq ullumikkut angusimasatsinnut, taamatut uanga oqarusuppunga. Sumikkut 1973-imi nuussualiaminnik saqqummersitseqqaarmata kalaallit namminneq erinniaminnik taalliaminnillu saqqummiisarnerat taamani nunatsinni innuttaasunut nutaajulluinnarpoq. Sumikkullu saqqummersitseqqaaramik taalliaasa ilaat inuit namminneq isummersornissaannut aqqutissiueqataasimapput. 2023-milu juullip nipitittagaata nersornaasiinerani Maliup Peerillu taalliarisartagaasa inuiaqatigiinnut kalaallinut sunniutigisarsimasaat nersornaaserneqarnerannut peqqutaaqataasut ilagigaat oqaatigineqarpoq. Kalaallit ilaatigut uagut tunuarsimaakujulluta pissuseqartuuvugut. Taavalu pisariaqarsimavoq tamatuma qaangernissaa. Tamatuma qaangeriartuaarneranut peqqutaaqataasorujussuuvoq nipilersortarneq taanna aammalu taallani taamaattunik saqqummiussisarneq. Aammalu nakimaatsumik pissuseqarneq. Aammalu pitsaassusilimmik sananeq. Tamakkua tamarmik peqataapput. Aamma isumaqarpunga inuusuttut tulluusimaarutissaqarnerannut aamma tunniussisut, inuusuttut siunissami upperisaqarlutik tulluusimaaruteqarnerat pingaartorujussuuvoq inuiaat ima siuariartornerannut. Tassa taanna aamma pillugu isumaqarpunga nersorniarneqarneq taanna ingerlasoq. Taamatut uanga paasivara, aamma taamatut tiguara. Uui ilinniareerami nunatsinnut angerlarpoq suliartorluni. Sumikkunnilu nipilersortartut sumi suliffeqalernertik najugaqalernertillu aallaavigalugu aamma avissaartiterput, ukiulli ingerlaneranni akuttugaluartumik nipilersoqatigiittut naapittarlutik. Uanga nakorsanngornerma kingorna Nuummi aallaaveqartumik ilinniaqqilaariarlunga uanga Sisimiunut nuukkama. Taamaammat ullut tamaasa inooqatigiinnaarpakka Peerikkut Malikkut, kisianni piffissap ilaani Malik maanga nuunnikuuvoq, tamaani nunaqqatiginikuuarput nuannersumik. Nipilersullattaartut tusarnaariartarpakka, soorlu Nuummiunerusoq appisimaaraangata, Nuummiinnerma nalaani taamaattoqaraangat.